سارنٕے چھِ میٲنۍ اولین گُزٲرِش کہِ تِم انن پننٮ۪ن کھۄربانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، بوٗٹن تہٕ چپنٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ پانس سۭتۍ اکھ اکھ مضبوٗط لِفاف یا اکھ اکھ مضبوٗط ٹھیلہٕ سۭتۍ، یُس زن لۄکُٹ بیگ چھُ آسان امہِ خٲطرٕ، سُہ ہیٚکن تِم سۭتۍ أنِتھ، اکھ لِفاف یا لۄکُٹ اکھ بیگ اکھ، یتھ اندر تِم پنُن کھۄربان پانس سۭتۍ تھاون۔ انشاءاللہ تِم گژھن نہٕ امہِ رنگۍ پریشان کینٛہہ۔ تُہنٛدِ کھٮ۪ن چٮ۪نُک ذٲتی طور زعمائے کرامن ہٕنٛزِ مشورٕ سۭتۍ انتظام، مگر ایکسپیکٹ چھِ انشاءاللہ العزیز نارتھ، ساؤتھ، سینٹر، صوبے جموں پٮ۪ٹھ تہِ چھِ مسلمان وارد سپدن وٲلۍ۔ اسہِ نِش چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ تعداد متعین تہٕ مقرر یتھ منٛز کۭتیاہ ساس لُکھ انن تشریف۔ اس لیے کٔر اسہِ فوڈ کاؤنٹر ہائر۔ اسہِ کٔر فوڈ کاؤنٹر ہائر کرنہٕ پتہٕ تِمن سۭتۍ کتھ۔ انشاءاللہ کوالٹی آسہِ نہٕ کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ تہِ شکایت۔ کوالٹی بیسن پٮ۪ٹھ آسہِ فوڈ کاؤنٹرن پٮ۪ٹھ، ییٚمہِ ساتہٕ مندوب یژھِ، تمہِ ساتہٕ ہیٚکن تِم غذا حٲصِل کٔرِتھ۔ صُبحن 10 بجے پٮ۪ٹھٕے آسہِ انشاءاللہ تُہنٛدِ خٲطرٕ فوڈ کاؤنٹرن پٮ۪ٹھ فوڈ اویلیبل بفضل اللہ تعالیٰ انشاءاللہ۔ اور ییٚلہِ یورٕ نیٖرِو، تُہۍ گٔژھِو نہٕ زانٛہہ پریشان، أسۍ ما گژھو لیٹ، تاخیر گرٕ واتُن۔ اگر تُہۍ آتھوار شامن تہِ ییٚتہِ یٔژھِو بِہُن، سٲنۍ دروازٕ آسن یلہٕ۔ ییٚتہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ گامُک فرد تۄہہِ انشاءاللہ پننِس گرس اندر مہمان نوٲزی کرنہٕ خٲطرٕ تیار۔ میون گامٕے یوت نہٕ کینٛہہ، بلکہِ أنٛدۍ پٔکۍ یِم تہِ اسہِ گام چھِ، مےٚ روزِ پوٗرٕ وۄمید، چاہے گُری چھُ، چاہے آرڈر چھُ، چاہے اورنہال چھُ، چاہے کرنڈے گام چھُ، چاہے گاڑی سیٖر چھُ، چاہے تھجی وارہ چھُ، چاہے کنیل ون چھُ، چاہے جۄیبل یا لرِبل چھُ، چاہے نٲنِل چھُ، چاہے آنگ چھُ، چاہے مٹپوٗر چھُ، یِم تہِ سراؤنڈس منٛز یتھ اسہِ گام چھِ یِوان، یِم سٲری چھِ الحمدللہ انتہٲئی زیادٕ با اخلاق، با کردار، انتہٲئی زیادٕ انشاءاللہ تُہنٛدِس تہٕ میٲنِس استقبالس منٛز، وٕنکیٚنس انتظارس منٛز۔ مستورات یِم زن آسن میانہِ ماجہِ تہٕ ہمشیر، تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُ معقوٗل انتظام۔ تِم تہِ انن لِفاف سۭتۍ، تِم تہِ انن پننہِ کھۄربان خٲطرٕ لۄکُٹ اکھ بیگ سۭتۍ، یُتھ تِمن کھۄربانس منٛز کانٛہہ تہِ پریشٲنی یی نہٕ پیش کینٛہہ۔ بچہِ اگر سۭتۍ آسہِ، تٔمِس أنۍزیو تھوڑا ہلکہٕ غذا پانس سۭتۍ، تاکہِ تٔمِس گژھِ نہٕ کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ پریشٲنی ییٚتھٮ۪نس۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد۔ سامعین و ناظرین، اللہ تعالیٰ کٔرِنو پننِس خیر و برکتس اندر جاے، بیٚیہِ رٔچھنو آفات و بلیاتو نِش، بیٚیہِ کٔرِن بیمارن شفائے کاملہ، شفائے عاجلہ، شفائے دائمہ۔ بہٕ چھُس بیٚیہِ اکہِ پھِرِ زعمائے کرامن ہٕنٛزِ موجوٗدگی اندر مساجد اور احترام انسانیت کانفرنسٕکۍ حوالہٕ، یۄس انشاءاللہ العزیز 30 اگست 2026 بروز اتوار سپورٹس گراؤنڈ ویری بجبیارہس اندر چھِ منعقد سپدن واجِنۍ بفضل اللہ تعالیٰ۔ امہِ حوالہٕ سامعین و ناظرینن سۭتۍ محوِ گفتگو کینٛژن اہم نقاطن تئیں، یِمن منٛز ساروٕے برونٛہہ یہِ کہِ أسۍ روزو رجوع الی اللہ کران، کیازِ سٲنۍ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ عمل چھِ اللہ تعالیٰ رٲضۍ کرنہٕ خٲطرٕ۔ یہِ کانفرنس تہِ چھِ صرف اللہ بُزرگ برتر رٲضۍ کرنہٕ خٲطرٕ، تسٕنٛز خوشنوٗدی حٲصِل کرنہٕ خٲطرٕ۔ اور امہِ حوالہٕ چھِ اسہِ سارنٕے پٮ۪ٹھ یہِ ذِمہٕ دٲری عٲیِد سپدان کہِ یِم مہمانانِ گرامی تشریف آور چھِ سپدن وٲلۍ، تِمن سارنٕے ہٕنٛدِ خٲطرٕ چھِ سٲنۍ سیٖنہٕ ؤسیع، سٲنۍ گرٕ یلہٕ، سون علاقہٕ چھُ انتہٲئی زیادٕ خوشی تہٕ مسرتُک اظہار کٔرِتھ تُہنٛدِس والہانہٕ عقیٖدتس بے صبری سان انتظار کران۔ مگر مےٚ روزِ مہمانانِ گرامیَن یہِ گُزٲرِش کہِ اسہِ چھِ کینٛژن معاملاتن منٛز تُہنٛز کوآپریشن لازمی تہٕ ضروٗری، تُہنٛد تعاوُن لازمی تہٕ ضروٗری، چاہے مرد چھِ، چاہے مستورات چھِ۔ سارنٕے چھِ میٲنۍ اولین گُزٲرِش کہِ تِم انن پننٮ۪ن کھۄربانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، بوٗٹن تہٕ چپنٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ پانس سۭتۍ اکھ اکھ مضبوٗط لباس یا اکھ اکھ مضبوٗط تھیلہٕ سۭتۍ، یُس زن لۄکُٹ پیک چھُ آسان امہِ خٲطرٕ۔ سُہ ہیٚکن تِم سۭتۍ أنِتھ، اکھ لِفاف یا لۄکُٹ اکھ بیگ اکھ، یتھ اندر تِم پنُن کھۄربان پانس سۭتۍ تھاون۔ انشاءاللہ تِم گژھن نہٕ امہِ رنگۍ پریشان کینٛہہ۔ یہِ گام تہٕ یہِ سپورٹس گراؤنڈ چھُ مرکزی لوکیشنہِ پٮ۪ٹھ لوکیٹ۔ یتھ چھِ چہار طرف سڑکہٕ، رضاکار آسن تُہنٛدِس خدمتس پٮ۪ٹھ ماموٗر، ییٚتھٮ۪نس تِم تۄہہِ گٲڑۍ تھاونہٕ خٲطرٕ عرضداشت کرن۔ تمام ڈرائیور حضرات یِم زن آسن، تمام مندوبین یِم زن آسن، تِم کرن کوآپریشن پننٮ۪ن رضاکارن سۭتۍ۔ اگر کانٛہہ معمر خاتون آسہِ یا بُزرگ شخصیت آسہِ، تِہنٛدِ خٲطرٕ آسہِ لۄکچن گاڑٮ۪ن ہُنٛد انتظام، یِم تِمن انشاءاللہ جلسہٕ گاہس تام واتناین انشاءاللہ۔ أسۍ کرہاو تُہنٛدِ کھٮ۪ن چٮ۪نُک ذٲتی طور زعمائے کرامن ہٕنٛزِ مشورٕ سۭتۍ انتظام، مگر ایکسپیکٹ چھِ انشاءاللہ العزیز نارتھ، ساؤتھ، سینٹر، صوبے جموں پٮ۪ٹھ تہِ چھِ مُسلمان وارد سپدن وٲلۍ۔ اسہِ نِش چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ تعداد متعین تہٕ مقرر یتھ منٛز کۭتیاہ ساس لُکھ انن تشریف، اس لیے کٔر اسہِ فوڈ کاؤنٹر ہائر۔ اسہِ کٔر فوڈ کاؤنٹر ہائر کرنہٕ پتہٕ تِمن سۭتۍ کتھ۔ انشاءاللہ کوالٹی آسہِ نہٕ کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ تہِ شکایت۔ کوالٹی بیسن پٮ۪ٹھ آسہِ فوڈ کاؤنٹرن پٮ۪ٹھ، ییٚمہِ ساتہٕ مندوٗب یژھِ، تمہِ ساتہٕ ہیٚکن تِم غذا حٲصِل کٔرِتھ۔ صُبحن 10 بجے پٮ۪ٹھٕے آسہِ انشاءاللہ تُہنٛدِ خٲطرٕ فوڈ کاؤنٹرن پٮ۪ٹھ فوڈ اویلیبل بفضل اللہ تعالیٰ انشاءاللہ۔ صرف آسہِ تمہِ خٲطرٕ کوآپریشن ییٚمہِ لحاظ کرٕنۍ کہِ یِکوٹ وۄتھو نہٕ کینٛہہ، 10 10، 50 50، 100 100 وۄتھو۔ ییٚتہِ آسن قریباً 10 12 فوڈ کاؤنٹرز تُہنٛدِ خٲطرٕ آمٕتۍ اویلیبل تھاونہٕ انشاءاللہ۔ ییٚتھٮ۪نس مختلف دِقت تۄہہِ پننہِ جایہِ باسہِ، تُہۍ ہیٚکِو یتھ کلپہِ منٛز آسہِ کنوینر صٲبُن تہِ، ناظمِ ضلع سُنٛد تہِ، نداف صٲبُن تہِ، الطاف صٲبُن تہِ، یِمن سارنٕے ذِمہٕ دارن ہُنٛد، اگر میون تہِ مُنٲسِب زانن، میون تہِ آسہِ اتھ نمبر دِتھ، یِمن نمبرن پٮ۪ٹھ ہیٚکِو تُہۍ کانٛہہ تہِ دِقت پیش یِنس پٮ۪ٹھ ذِمہٕ دارن سۭتۍ رٲبطہٕ کٔرِتھ انشاءاللہ۔ رب العالمین سٕنٛدِ فضل و کرمہٕ سۭتۍ رب واتناوِ تُہۍ انشاءاللہ صحت و سلامتی سان جلسہٕ گاہس اندر تہِ تہٕ پننِس اہل و عیالس اندر تہِ واپس انشاءاللہ۔ یِم مُسلمان یژھان چھِ، یِم ماجہِ یژھان چھِ بٹوارٕ یور تشریف انُن، تِمن چھِ ادبن گُزٲرِش، یِمنٕے نمبرن پٮ۪ٹھ کرن تِم فون۔ أسۍ تھاوو بٹوار تہِ تُہنٛدِ رہن سہنُک تہٕ کھٮ۪ن چٮ۪نُک انتظام انشاءاللہ العزیز۔ صُبحن 9:30 بجے پٮ۪ٹھ گژھِ یہِ کانفرنس شروع، یتھ اندر ابتدا پٮ۪ٹھٕے انشاءاللہ مرکزی جمعیت اہل الحدیث جموں و کشمیرٕکۍ جید علماء کرام مختلف موضوعاتن پٮ۪ٹھ لب کُشٲیی کٔرِتھ اسہِ علمی طور انتہٲئی زیادٕ مواد بخشن، انتہٲئی زیادٕ انفارمیشن بخشن انشاءاللہ العزیز۔ اتھ معاملس اندر روزِ بیاکھ گُزٲرِش سٲنۍ، سُہ گوٚو یہِ کہِ اتھ معاملس اندر گژھِ پننہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ گاڑِ ییٚمہِ علاقہٕ پٮ۪ٹھ آسہِ، اگر تُہۍ مُنٲسِب زٲنِو، یہِ روزِ تُہنٛدِ خٲطرٕ ہر لحاظ صحیح۔ تُہۍ ٲسِو پننہِ پننہِ گاڑِ پنُن پنُن بینر برٛونٛہہ کنہِ لگٲیِتھ پنٕنۍ شناخت گٔمٕتۍ پیش کران، تاکہِ ایڈمنسٹریٹِو لیولہِ پٮ۪ٹھ تہِ آسہِ اسہِ تِمن یہِ انفارمیشن تھٲومٕژ، یہِ عرضداشت تھٲومٕژ، یہِ ریکویسٹ تھٲومٕژ کہِ سانٮ۪ن گاڑٮ۪ن آسہِ بینر لٔگِتھ، تۄہہِ گژھِ نہٕ کُنہِ جایہِ دِقت، نہ گژھِ تۄہہِ ٹرانسپورٹس منٛز دِقت، نہ گژھِ تۄہہِ کُنہِ تہِ ڈپارٹمنٹس اندر دِقت۔ أسۍ تھاوو قبل از وقت تمام ڈپارٹمنٹ امہِ خٲطرٕ انشاءاللہ انفارم کٔرِتھ، سانٮ۪ن گاڑٮ۪ن آسہِ بینر لٔگِتھ، بینر چسپاں کٔرِتھ انشاءاللہ العزیز۔ تُہۍ أنِو وِد بینر تشریف، ییٚتھٮ۪نس تُہۍ رضاکار گٲڑۍ رُکاونہٕ خٲطرٕ عرضداشت کرن، تِمن سۭتۍ کٔرِو کوآپریشن انشاءاللہ العزیز۔ تہٕ بیٚیہِ چھُ تۄہہِ سارنٕے معلوٗم اصل مقصد یُس زن چھُ رب العالمین سٕنٛز رضامندی حٲصِل کرنس سۭتۍ سۭتۍ سُہ چھُ اکھ عظیٖم جامع تعمیٖر کرُن، جامع اہل الحدیث خلفائے راشدین، یتھ زن انشاءاللہ تُہنٛز دٲر چھُ ضروٗرت، تُہنٛز دروازٕ چھُ ضروٗرت، تُہنٛد ششتٕر کنٹل چھُ ضروٗرت، تُہنٛز سیمنٹ بیگ چھُ ضروٗرت۔ مےٚ روزِ پوٗرٕ وۄمید انشاءاللہ أکسٕے مجلس اندر گژھِ یہِ جامع اہل الحدیث ترٛٮ۪ن پورن پٮ۪ٹھ تعمیٖر انشاءاللہ، انشاءاللہ العزیز۔ ییٚتہِ چھُ انتہٲئی زیادٕ سورُے علاقہٕ مُشتاق تُہنٛدِس استقبالس اندر، انتظارس منٛز بے صبری سان۔ اکھ کٔرۍزیو رجوع الی اللہ، موسمی طور گژھِ اللہ تعالیٰ مدد کرُن، سیٲسی طور گژھِ، سمٲجی طور گژھِ اللہ تعالیٰ مدد کرُن۔ رب روٗزنو حامی و ناصر، بیٚیہِ رٔچھنو آفات و بلیاتو نِش، بیٚیہِ دِیِن نظرِ بد نِش نجات، بیٚیہِ واتنٲینو سلامتی سان یورٕ تہِ، اور ییٚلہِ یورٕ نیٖرِو، تُہۍ گٔژھِو نہٕ زانٛہہ پریشان۔ أسۍ ما گژھو لیٹ، تاخیر گرٕ واتُن؟ اگر تُہۍ آتھوار شامن تہِ ییٚتہِ یژھِو بِہُن، سٲنۍ دروازٕ آسن یلہٕ۔ ییٚتہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ گامُک فرد تۄہہِ انشاءاللہ پننِس گرس اندر مہمان نوٲزی کرنہٕ خٲطرٕ تیار۔ میون گامٕے یوت نہٕ کینٛہہ، بلکہِ أنٛدۍ پٔکۍ یِم تہِ اسہِ گام چھِ، مےٚ روزِ پوٗرٕ وۄمید، چاہے گُری چھُ، چاہے آرڈر چھُ، چاہے اورنہال چھُ، چاہے کرنڈے گام چھُ، چاہے گاڑی سیر چھُ، چاہے تھجی وارہ چھُ، چاہے کنیل ون چھُ، چاہے جویبل یا لڑِ بل چھُ، چاہے نٲنِل چھُ، چاہے آنگ چھُ، چاہے مٹپور چھُ، یِم تہِ سراؤنڈس منٛز یتھ اسہِ گام چھِ یِوان، یِم سٲری چھِ الحمدللہ انتہٲئی زیادٕ با اخلاق، با کردار، انتہٲئی زیادٕ انشاءاللہ تُہنٛدِس تہٕ میٲنِس استقبالس منٛز، وٕنکیٚنس انتظارس منٛز۔ تُہۍ یِیِو، تُہۍ وٕچھِو انشاءاللہ العزیز، اکھ وٕچھِو رب العالمین سٕنٛدۍ یِم خوٗبصوٗرتی ہٕنٛدۍ نظارٕ، تٔمۍ سٕنٛدِ قۄدرتٕکۍ یِم خوٗبصوٗرتی ہٕنٛدۍ نظارٕ، بیٚیہِ گٔژھِو یورٕ روحٲنی غذا ہٮ۪تھ، ییٚمہِ سۭتۍ زن شکم سیری سپدِ، روح تہِ سپدِ تازٕ انشاءاللہ۔ بیٚیہِ کرِ اللہ تعالیٰ سٲنۍ تمام حاجات روا، بیٚیہِ رچھِ ہمو تہٕ غمو نِش، بیٚیہِ دی اللہ تعالیٰ اُمت چہِ وِرگٔمژِ نایہِ تار، بیٚیہِ کرِ اللہ تعالیٰ پرٛٮ۪تھ کُنہِ جٲیز مقصدس منٛز اسہِ کامیاب و کامران، بیٚیہِ دی اللہ تعالیٰ آفات و بلیاتو نِش نجات، بیٚیہِ کرِ یتھ جماعتس دن دُگنی رات چُگنی ترقی عطا، بیٚیہِ کرِ اُمت مسلمس اتحاد و اتفاق نصیب، بیٚیہِ یِمو اسلافو یِم خواب چھِ وٕچھمٕتۍ، یِم أسۍ از شرمندۂ تعبیر چھِ کران، تِہنٛز لر لر تہِ شیہلایہِ پروردگار، تِمن تہِ کرِ پننِس مغفرتس اندر جاے، اسہِ تہِ کرِ پننِس مغفرتس اندر جاے۔ بہٕ روزٕ ہا تۄہہِ سۭتۍ وٕنہِ کہِ پٮ۪ٹھٕے ہم کلام، تیُتھ چھُ جوش تہٕ جذبہٕ میانٮ۪ن زعمائے کرامن تہِ تہٕ مےٚ تہِ، مگر حالات چھِم نہٕ اجازت تہٕ وقت چھُم نہٕ اجازت دِوان۔ أزکہِ کلپہِ منٛز گٔے یِژٕے ہن کٲفی و شٲفی، تہٕ مستورات یِم زن آسن میانہِ ماجہِ تہٕ ہمشیر، تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُ معقول انتظام۔ تِم تہِ انن لفاف سۭتۍ، تِم تہِ انن پننہِ کھۄربان خٲطرٕ لۄکُٹ اکھ بیگ سۭتۍ، یُتھ تِمن کھۄربانس منٛز کانٛہہ تہِ پریشٲنی یی نہٕ پیش کینٛہہ۔ بچہِ اگر سۭتۍ آسہِ، تٔمِس أنۍزیو تھوڑا ہلکہٕ غذا پانس سۭتۍ، تاکہِ تٔمِس گژھِ نہٕ کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ پریشٲنی ییٚتھٮ۪نَس۔ اگر تۄہہِ ایمرجنسی منٛز کانٛہہ تہِ چیٖز ضروٗرت لگہِ، یِم تُہۍ دٔچھِنۍ کھووٕرۍ چھِوہوکھ میٲنۍ عظیٖم زعما وٕچھان، یِم آسن بہتھ تُہنٛدِس استقبالس اندر، یِہنٛدۍ فون نمبرات آسن دِتھ۔ تُہۍ ہیٚکِو کُنہِ تہِ ساتہٕ کُنہِ چیٖزُک مطالبہٕ یِمن میانٮ۪ن زعماہن کٔرِتھ۔ أسۍ آسو تُہنٛدِس خدمتس پٮ۪ٹھ ماموٗر انشاءاللہ۔ أسۍ آسو تُہنٛدِس خدمتس پنُن افتخار سمجھان، پنُن عزت سمجھان، پنُن وقار سمجھان۔ وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ ولو ویر گژھو، ولو ویر گژھو، ولو ویر گژھو۔